Hello, gam bup a om Zo tate, zing pha, sun pha, nitak pha ci-in kong khutsam masa uh hi. Ko pen Penlang Coaching and Training ah Zolai sin sangnaupangte ka hi uh hi. Tuni a ko teng kong hawmsawn ding thu pen ahih leh Zo Khuado Pawi thu ahi hi. Ning ne gol pal bang ki um a, lai a len kuang, ging ngai no e, ging ngai no e. Kei ka min pen Tang Lian Kim Sang. Kei ka min pen Tang Tung Toi Sang. Kei ka min pen Lia Niang Ngai No. Kei ka min pen Lia Nel Dei Cing. Khuado Pawi pen Zomi namte a dingin kum khat sungah ni thupi pen le pawi nuam penpen khat hi a, kum khen pawi zong kici hi. Kha Khuado le Ginva Khuado ci-in Khuado pawi nam nih in kikhen hi. Kha Khuado pen lo pawi zaw, dopi kha, March sungin kibawl hi. Tua bangin lo pawi zaw a kibawl hi zia-in Kha Khuado pen Pawi Khuado zong kici hi. A dang khat pen an la zaw a kibawl hi zia-in Ginva Khuado kici-in vulpi kha October sung kibawl hi. Khuado ding ciangin khuazang in kipawl ton in tuina, tuikai le tuikawngte kipua phat in khuasung lampi, innkim innpaam le lo lampite zong kipua phat sitset hi. Khuado ciangin i beh i phung sunga tulpipa inn ah pawi kibawl in, tua banga pawi i bawlna mun pen khawng kici in, inn tete pen khawng tote kici hi. Khawng zosia ah sa kigo in zozu kisum a nuam kisa mahmah hi. Khawng zu i neh ciangin khawng sunga a ta pen pan kiput masasa in, tua zawh ciangin a dangten dawn thei pan hi. Kha Khuado ciangin khaitu zaw ahi zia-in i khaicite cidam nading le an i hauh nadingin lo sialpi kibawl hi. Sawng sabeng kici-in gam zong kiva a, sa kithatte kimulsu in khawngah kitut ciat hi. Ginva Khuado ciangin khaisuah kici-in tangval thahatte kipatepna kibawl thei hi. Tua bek tham loin a khawngkhawng le a sawmsawm in zong khaisuah kitawp uh hi. Ginva Khuado ciangin lo hawna ah i zah a himte ahi tu le heite zong an kipia hi. Koila zong a kibawl zel hi. Khuado pawi pen ni li sung bang kibawl hi. A ni masa ni pen Tangpho ni kici in, a ni nih ni na pen Sagual Gaw ni kici a, a ni thum ni na pen Panpi ni le a ni li ni na pen Akhile ni kici hi. Khuado ciangin miten puansilh a hoih penpen kisilh kitengin eima khawng bek a ki-um lo a, khawng kikawm kawikawi hi. Zu kitul in, sa kibai in, la kisa a, lam kikai in, nuam kisa mahmah hi zia in, kum simin Khuado dingkal kingak lah mahmah hi. Tam bang a i Zo ngeina pawi thute khangsawn khangsawn i Zo mawmnote a dingin i theih ciat a i kep siam thei nading deihsakna tawh. Ko Penlang Coaching and Training Zolai sangnaupangte in kong hawmsawnna hi hi. Lungdam. Ka nam khanto nading ka sep thei khamkham.